Dah besak nah dia tu boleh. Itu mancing kau, Jan? Iya, dia tahu aku mancing tu. Nak besak nah itu nah. Aku ni, ikan mas tu dua ni. Besak nah. Jan? Nah, apa? Mana kita lom ngangkat? Kecilnya. Banyak boleh, mana Yun? Boleh kau banyak no eh. Banyak. Ini cakap, ini sen. Nah, dia dah abang buka. No, no, no itu no. Kan coba lah. Iya, yang buka. Banyak no eh. Di situ. Pastilah masuk siaran langsung kayaknya lagi. Ya. Boleh be, mana be? Ini. Mantap eh. Loh, besak no. Tiga. Tiga. Dia ucul dia tadi. Mana kulihan, Perli? Mana, Mang? Oi, ngapa tanu ni? Ada badah mana melumpat. Au lah, melumpat. Nah, dapat ikan. Besak eh, di domba ini. Mana? Perli. Mana asoy yo, Per? Seru eh. Ambil kirek be, dah, dah. Kirek dah. Mana kulihan kamu, ada? Itu di situ. Ditambah mungkil kayu. Dah lama tu untuk don. Lebang lima aja deh. Ini cakap dengan ini. Mana kulihan, Tra? Lom. Lom. Besak no eh, jema boleh. Ikan mas. Ikan mas. Empai dia ucul, dia lah lama. Lah lama juga. Ada 2-3 bulan. Kamu udah mancing? Dia tahu aku mancing, dia terti. Kalau nak kita umpan di gula sini. Rapi ya sendiri, mancing umpan besi. Mana cek gula, Cek? Cek. Umpan. Mana kulihan kaba, Let? Ini lah. Sangka aku. Eh, nah. Ten je manja. Au, emang, eh. Ikan mas itu, Bang. Ikan mas. Mak ni uculan nam puter ini. Itu loh. Oh, no. Bisa ke dia? Duduk sana, eh. Sini. Kalau nu demo, eh. Mancing mania. Kerek boleh, dia betul dah kerek. Tahu. Dia boleh tu. Ini, dia boleh. Ini. Ai, lumut. Sini aku nganukanya. Ikan mas ni, kore, kore. Sini. Sana, sana. Mana ngenak, Cet? Lihat, Cet. Mana, Cet? Ini cepat naik rating, Man, kalau mancing ni, Man. Mana? Pakat lagi boleh. Eh? Lu, bejahit galunya, Le. Hah? Ade, cek aja. Lu, ade itu ni, mana ni uculannya, Le? Ucul ke mana? Kan, kebok tadi warna-warni itu. Mana kulihan kaba? Seru eh mancing sini eh, mana? Semen lau dia, Mel? Walau kutelepon, dia tang kemari, apa pagi juga kontak. Au, dia nelpon, dia beri nomor aku. Buat video jadilah. Alangkah banyak jema boleh ikan mas di bawah tu, ya. Di bawah tu? Ini banyak, oh. Besak-besak nampak ikan mas. Hanya mujair kurang. Wajar.